السلام علیکم گلیں چاروکاں، ہر جاگہ وش سلامت بات ئے۔ سنگتاں، براتاں، شمارا زانے کہ ما بلوچی کامیڈی و بلوچی وشکند بنائینیں۔ او یعنی مارا ہر چیزے، یا گلکارے بہ بی یا شاعرے بہ بی، مارا آنی دوستی ہستے۔ مرچی ما مبارک داد ڈیک داتا، نو مرچی حالاں اشتاپیں، بلے من گو تو مارا ڈیک داتا، مرچی گونڈوکے یا گنگنائینگے، مارا غزلکے سنائیں۔ مبارک داد، شما شری سر زانے، تعریف محتاج نہیں۔ مبارک داد، مرچی مارا گونڈوکے غزلے سنائیں، ما ترا ڈیک داتا۔ منتواراں گپر جان، تئی سلامت بات ئے۔ اصلا منی جند تئی سکے بلائیں چاروکے، ما اکثر تئی ویڈیو چاراں۔ مرچی منی وتی وشی ایں کہ من ترا ڈیک وارتیں اور تو اے وڑیں گپے جا کہ مارا اے چیزے سنائے، منی وتی جندے وشی ایں۔ باقی تو حکم کن کہ ترا من چی بسنائیں۔ من گوشاں منا چار بندے مرچی سنائیں، ترا ڈیک داتا۔ تئی آواز منا سک وش بی۔ اچھا، ترا چی گانا ہستے کہ تو منا گوشے کہ من ایشی بگوشاں؟ گانا یار۔ فرمائشی چیزے۔ تو وتی، تو کجا گانا کہ ترا وتا وشتر بی، ہمائی ہمارا۔ من وتی جندے گی بجنا یا کہ دگہ کی؟ نہ، جندے گی بجن۔ آہو، بس ٹھیک ہے گڑا۔ گپر جانے واسطہ ندریں، گپر جانے چاروکا اور منی چاروکا۔ منتوار۔ ما مست و مریداں دیوانگاں تئی، تو شارہانی شیدا پہ تو، ما مست و مریداں دیوانگاں تئی، تو شارہانی شیدا پہ تو۔ تئی زلپانی سیاہی، تئی چمانی براہی، حیالا منی در نئیتی کدی۔ آ شپگیر کایاں تئی نیات و ننداک، پدا قسمتی پاگیتی کدی۔ آ سہب سرا تئی سکلا دراہک، آ نیم روچی گرما شریشے تئی ساہک۔ مدامی تو نشتے گدے دو چگا پا، گدے دو چگا پا، ما مست و مریداں دیوانگاں تئی، تو شارہانی شیدا پہ تو۔ اے کسے کہ گپر جانے واسطہ ندرے، تئی باز باز منتوار گپر جان۔ زبردست، زبردست۔ منتوار، ہاں۔ تکلیفا ببخش، مرچی ما ترا غزلے۔ منتوار جان۔